بسم الله الرحمن الرحيم. Гетген дарс биз 169-нчу аятны охудукъ. «فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب»، الآية. Бу аятда Аллагьу Таала о жугьут динни юрютеген алимлери дюнья мал-матагьгъа алданып, оьзлер Аллагьу Таала китабында эсгерген буйрукълардан хантав болуп, шолай этген ишин Аллагьу Таала эсгере, сёгюп эсгере оланы. Биз гетген дарс айтма да айтгъан эдик, гьали шу кепде ишге, мисал учун, бусурман адамлар тюшсе де, шолагъа да гьали шунда эсгерилинген айып шолагъа да тюше. Бир де башгъалыкъ ёкъ. Гьали бу жугьутланы гьакъындан сёйленген булан бусурманлар да, жугьутлар да шу масъалагъа бакъгъан якъда бирдир. И огъар гёре бу Ал-Манар, бу Рашид Риза оьзюню тафсиринде эсгерген, бир-эки сатруну охуп къояйым. Шулай атын тутуп, гьали шу аятгъа байлавлу тафсирде айта шу. Бу айта: «وقد سرى شيء كثير من هذا الفساد إلى المسلمين», — дей. Гьали шу кепде дюнья мал-матагьгъа алданып, Аллагьу Тааланы буйрукъларына арт берип, Аллагьу Таала гери ургъан ишлерден сакъланмай, шу пасатлыкъ бусурманлагъа да гёчген дей. حتى رجال الدين. رجال الدين деп кимге айта? Динчи адам. Динчилеге айта, охугъанлагъа айта. Динчи адам. حتى رجال الدين الذين ورثوا الكتاب الكريم والقرآن الحكيم. Мисал учун, Къуръанны олар, о динчи адамлар охуп, билип, англагъан. ودرسوا ما فيه, дарс этип билген. غلب على أكثرهم الطمع في حطام الدنيا. Кёбюсю оланы шу дюнья мал-матагьгъа багъып, шогъар алдангъан дей. القليل, оьзю аз болгъан. والغرور بالنسبة إلى الإسلام والتحلي بلقبه. Амма бир яндан о дюньягъа да алдангъан, бир яндан, валлагь, биз бусурманларбыз деп, шу атгъа да башгъа яндан да алдангъан. Гьасили, бусурман болса болуп къалмай чы, шону айтма сюе. والتعلل بأماني المغفرة مع الإصرار على الذنب والاتكال على المكفرات والشفاعات. Гьали бизге булай сорав болса, ражаны да, умнияны да не башгъалыгъы бар? Гьали ража — макъталынгъан маъна. Умут этмек, Аллагьны рагьмусуна умут этмек, бу макъталынгъан. А الأماني деп эсгерилеген умния — о мечталар бар. Мечталар, о сёгюлюнген. Билемисен, не башгъалыгъы бар бу гьакъда? Ражаны этип битген сонг, умут этесен, амал этип, себеплерин. А умния — булай олтуруп, бир зат этмей. Грёзы. А ража — умут бола амал булан бирче. Обязательно ражаны шарты — амал этесен, не билейим мен, юрютме къарайсан динни, и умутум бар дейсен, Аллагь гечер деп. А сюйгенин не этип, мен умут, бизин йимик зайыпларгъа не этсин Аллагьу Таала азап берип, бизин де Аллагьу Таала гечежек деп. Она о умния. Юрек де таза. Гьа. Шону да айта. Айта, халкъгъа зарал этмейбиз дей она. О умния, о бек сёгюлюнген гюнагь зат о. О умния. Умния. Арапча къыйыша шу. Сонг бу ахырда да айта: «وهم يقرؤون ما في الكتاب من النهي عن الأماني والأوهام». Китапда, Къуранда охуп тура чы олар, шо Аллагьу Таала гери ура шо мечталагъа аркъа таямакъдан. «ومن نوط الجزاء بالأعمال». Аллагьу Таала яхшылыкъ булан жазаны амаллагъа байлагъан. «والمغفرة بالتوبة والإصلاح». Гечмекни де Аллагьу Таала тавбагъа байлагъан. Ай, тавба этгенлерден Аллагьу Таала гече. «وكون الشفاعة لا تقع إلا بإذن الله لمن رضي عنه». Шафаат да, ал шафаатгъа умут этегенлер бола. Я биз олай бусакъ да бизин шафаатгъа алажакъ деп. Я шафаатгъа ала, тек о да Аллагьны изнусу булан болагъан иш. Бу кепде оьз башына болуп къалагъан зат тюгюл дагъы. О саялгъа, гьали бу жугьутлагъа байлавлу эсгерилинсе де, шулай муфассирлер турадан эсгере, шу бир де башгъалыкъ ёкъ. Шу бусурманлар да, гьатта динчилер де шу кепде дюньягъа алданып, умутлар этип, ва бар зат оьтгерилежек, яхшы болажакъ деп этсе, шу лап шо жугьутлар этген, шолар тюшген ишни такрарлагъан бола. Сонг айта Аллагьу Таала 170-нчи аятда: «والذين يمسكون بالكتاب». يمسكون بمعنى يتمسكون. Ай, Къуран, гьали о муну алдындагъы аятда Аллагьу Таала сёгюп эсгерди хантав болагъанланы, а гьали буса макътап эсгере. Шолай Аллагьу Тааладан гелген китапны тутуп юрюйгенлер. Китапдан мурат гьали айрыча шо жугьутлар деп айтсакъ, Таврат мурат. Яда ам кюйде англап къойсакъ да ярай. Гьали бусурманлагъа Къуран, жугьутлагъа оьзлени заманында дагъы Таврат бола дагъы. Тек гьали бизге де байлавлу деп айтсакъ, «والذين يمسكون بالكتاب», أي بالقرآن. Олай адамлар, оьзлер Аллагьу Тааладан гелген китапны тутуп юрюйгенлер. Сонг, «وأقاموا الصلاة», намазны да тийишли кюйюнде этеген, толу кюйде, заманындан чыгъармайлы. Ай, шартын, рукнусун ерине етишдирип, сюннетин нейгенлей. Она гьана шолагъа бакъгъан якъда, «إنا», гертиден де биз, «لا نضيع أجر المصلحين», ислах этме айланагъанланы, гьар бир ишни тюзлеме айланагъанланы, асылы, савабын биз пуч этмежекбиз, зая этмежекбиз, дей Аллагьу Таала. Бир пайда бар мунда. Гьали «والذين يمسكون بالكتاب» дейген сёзлени тюбюне намаз къылмакъ да гире. Гьали «والذين يمسكون بالكتاب» лап да биринчи китапны тутуп юрюйгенлер не сыфатлар булан сыфатлана? Намаз къыла олар. Тек Аллагьу Таала «وأقاموا الصلاة» деп, айрыча хас кюйде намаз къыла деп, ону хас этип эсгерди. О да «للاهتمام بالصلاة», «لأهميتها». Асылы, нечик айта, гьали адам оьзюню гюнюн къура чы булай, гьали бугюн шулай этермен, олай этермен деп, дин ишлери болсун, дюнья ишлери болсун. Шо العمود الفقري деп бола. Шо сен къурма айланагъан гюнюнгню шо аркъа сюеги, шо багъанасы шону, шо намаз болмагъа тарыкъ. А о кепде сен тюз кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде гюнюнгню къуруп боламысан? Мисал учун, эртен намазны сен юхлап, зат этип, гюндюзюнгню шолай башласанг, мисал учун, полный намаздан хантав болуп башласанг, уже башындан башлап сен о багъананы сындыргъан боласан. Къалгъан о къургъан ишлеринг де шо сынгъан багъанагъа йимик, шогъар гёре болажакъ. О саялгъа намазгъа даим бусурман адам айрыча агьамият бермеге тарыкъ. Булай, бугъар ошагъан аятлар Къуранда кёп. Даим шо Аллагьу Таала намазгъа айрыча агьамият берегенни кёп аятлардан биз англайбыз дагъы. Сонг айта Аллагьу Таала: «وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة». إذ، اذكر. Гьали бизин пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала айта: «اذكر, эсгер, эсине сал». إذ, ол вакътини, نتقنا الجبل. Натакънаны маънасы من النتق، وهو الزعزعة والرفع والجذب بشدة. Бир затны бир хабарсыздан йимик бир тартып ала, гётермекге айтыла. Асылы бу Бану Исраиллер Муса алейгьиссаламны вакътисинде оьзлер, Аллагьу Таала бизге китап йиберсе, шо китапдагъы гелген маъналагъа гёре биз амал этербиз деп, шолай дыгъар этген болгъан олар, сёз берген болгъан. Сонг Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламдан таба Тавратны йиберген заманда, о Тавратдагъы гелген буйрукъланы, гери урмакъланы Муса алейгьиссалам олагъа айтгъан заманда, олар отказ этип къойгъан. Асылы биз зат этмейбиз. Мунда бу тафсирде яза Мугьаммад Саид Тантави: «قيل إن موسى لما أتى بني إسرائيل بالتوراة وقرأها عليهم وسمعوا ما فيها من التغليظ كبر ذلك عليهم». Я, ондагъы къыйынлыкъ, я, бу олай биз ойлашгъан кюйде тюгюл экен чи деп, о бек къыйын тийген олагъа. «وأبوا أن يقبلوا ذلك». Олар: «Биз этмейбиз. Айтгъан эдик, гьали къайтдыкъ, къайтдыкъ», — деп бола чы. Шо заман: «فأمر الله الجبل», Аллагьу Таала буюруп, шо тав, «فانقطع من أصله», шо тамурундан чыгъып тав, «حتى قام على رؤوسهم مقدار عسكرهم», шо жыйылгъан чагъы ерге барып, шоланы уьстюне барып, шолай гьавада тав токътагъан. «فلما نظروا إليه فوق رؤوسهم خروا ساجدين». О тав гелген заманда олар баягъы къоркъуп суждагъа тюшген. «فسجد كل واحد منهم على خده وحاجبه الأيسر». Шу сол янына багъып шулай, башларын салгъан ерге. «وجعل ينظر بعينه اليمنى إلى الجبل خوفا من أن يسقط عليهم». А онг заты булан булай оьрге зат эте болгъан, тавгъа къарай болгъан. Мисалгъа, бу гёзлеринден таба жугьутларын танып бола деп айта. Къарагъанда, онда о асары къалгъандыр дагъы, о тавгъа зат эте туруп бираз. Гьа? Аралып бола. Аралып бола. Алгъа да сужданы нормально. Шо заман. Асылы, дагъы да бир пайда мундан биз алагъан. Гьали олар, не учун Аллагьу Таала олагъа о тавну гётерген? Шолар Аллагьу Тааланы буйрукъларына мутигь болсун деп, гюч этген олагъа, къоркъутуп этдиртген. Гьали мундан биз бир пайда алмагъа тарыкъбыз. Гьали жугьутлагъа ошамас учун, биз ибадат этегенде янгыз къоркъув булан тюгюл. Гьали негер ибадат этесен, валлагь, ибадат этмесем, не билейим мен, Аллагьу Таала магъа азап бережек, жагьаннам болажакъ деп, бир даим шо къоркъуп, шондан таба болмагъа тарыкъ тюгюл. Адам ибадатын шогъар гёре къурмагъа тарыкъ тюгюл. Неге тюгюл, о болгъан жугьутларда, гьали шу аятдан шу пайданы алып болабыз. Оланы къоркъутгъан Аллагьу Таала, гючден гьасили о буйрукъларын этдиртген, о тавумлан къоркъутуп. А бусурман адамны, булай герти кюйде динин англагъан адам оьзюню ибадатын къурмагъа тарыкъ. Озокъда, онда къоркъув да болмагъа тарыкъ. الخوف, эки къанат деп айтылына дагъы. Бир къанатынг сени الخوف, къоркъув болмагъа тарыкъ. Бир къанатынг сени الرجاء, умут болмагъа тарыкъ. Дагъы да уьчюнчю, лап да аслусу да бар ону, المحبة, сююв. Бир-бир алимлер булай мисал гелтире. Гьали адамны ибадаты бир къушну мисалында дей. Къушну эки къанаты бола. Шо бири Аллагьдан къоркъмакъ, бириси Аллагьу Тааланы рагьмусуна умут этмакъ. А башы буса о къушну о ал-магьаббату, сююв. Гьасили ону тербетеген сююв, тек шо сююв тербенмакъ учун, бармакъ учун эки къанат болмагъа тарыкъ, бири ал-хавф, бири ар-ража. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة дей. Гьали о тавну гётерип, зулла бир, гьали навес деп айтамы бир, русча бир, уьстюне бир, гьасили навес йимик, шо гьисапда болгъан. Не гьисабы бола? Салкъын. كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. Олар гьасили ойлашгъан, я гьалигине шу бизге зачтик гетежек, тюшюп гетежек деп, гьасили олар къоркъгъан. Гьали бу وإذ اذكر деп айтдыкъ чы, бу пайхаммарыбызгъа хитап. Кимни эсине сала пайхаммарыбыз бу хабарны? Оьзюню заманындагъы адамлагъа, айрокъда жугьутлагъа, пайхаммарыбызны заманында болгъан чы жугьутлар. Сизин аталарыгъызны муна гьана шулай хабары болгъан деп, олагъа айтды. خذوا ما آتيناكم، قائلين لهم خذوا ما آتيناكم деп шулай такъдир этебиз. وظنوا أنه واقع بهم خذوا, алыгъыз, ай, биз олагъа айтып, ай, Аллагьу Таала айтып, خذوا, алыгъыз, ما آتيناكم, ол затны биз сизге берген, ону нечик алыгъыз? بقوة, асли بجد маъна. Бир масхара тюгюл, герти кюйде, къатты кюйде алыгъыз дей Аллагьу Таала, юрютюгюз. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه, гьасили اذكروا, онда ما فيه, шо сизге биз берген китапдагъы маъналарны, гьасили اذكروا، احفظوه، تدبروه، تدارسوه, маъна, уьйренигиз, билигиз, англагъыз, واعملوا به بلا تعطيل, ва онда бар да Аллагьу Таала сизге берген буйрукълар болуп, гери урмакълар болуп, шоланы барын да юрютюгюз. Шолай сиз этсегиз, لعلكم تتقون, умут сиз Аллагьу Тааладан, гьасили къоркъгъанлардан болурсуз дей. قال القرطبي: وهذا هو المقصود من الكتب. Имам Къуртуби айта, رحمه الله تعالى, гьали Аллагьу Таала китап йибере буса, шо китапдан аслу мурат недир? العمل بمقتضاها لا تلاوتها باللسان فحسب. Ону къайдан алдыкъ биз бу пайданы? خذوا ما آتيناكم بقوة. Гьали Аллагьу Таала олагъа китап йиберген, Аллагьу Таала айта, шо китапны сиз арив, къатты кюйде, мекенли кюйде алыгъыз дей. Значит, гьали бусурманланы гьалына муну айландырып зат этсек биз, мисал учун, бизге Аллагьу Таала Къуранны йиберген, и бир адам Къурангъа байлавлу гьюнери, шо Къуранны охуп биле, дагъы бир затны да билмей. Гьали шо тийишли кюйде Аллагьу Таала оьзюгер берген аманатны юрютгенлерден боламы? Шексиз кюйде болмай. Неге тюгюл, تلاوة القرآن, булай, المقصود الأعظم тюгюл Къурандан. تلاوة القرآن о макъсуд. Тек مقصود الأعظم тюгюл. Охуса савап бола, охума да тарыкъ озокъда. Амма основной, лап да уллу Къуран йиберилмекни аслу мурады тюгюл просто охумакъ. Лап да аслу мурады недир? Маънасын англап, шо маънасы булан амал этмек. Она шо лап да аслу мурат. Алимлер булай мисал гелтире бола: гьали бир кагъыз гелген буса сагъа сени пачангдан, и онда бир агьамиятлы маъна бар. Тек сен о тилни англамайсан. О язылынгъан тилни англамайсан. Тек сюйсенг, англап боласан, къаст этсенг, ахтарсанг, билсенг. И сав оьмюрю о адам, я шулай мени пачамдан зат гелген деп, англамай охуп тура затны. О да яхшы, олай абур этегени о. Тек аслу муратгъа етишгенлерден болмай. Наам. Муна гьадисде бар, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам. روى النسائي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من شر الناس رجلا فاسقا يقرأ القرآن لا يرعوي إلى شيء منه. Асли инг де яман адамлардандыр олай пасыкъ адам, оьзю Къуранны охуй, тек Къурандагъы о эсгерилинген маъналагъа тергев берип, ондан бир этеген ишин къоюп дейгенлей, шолай асарланмай. Дагъы да шугъар ошагъан гьадис ёкъму? رب تال للقرآن والقرآن يلعنه деп геле. Эшитгенмисиз? رب قارئ القرآن деп эшитгем. Тали де, къари де бир. Бир де. Нече-нече гьасил Къуран охуйгъанлар болур. Да, Къуран оьзюгер огъар налат бере. Нечик? Макъал бармы? Нечик деген заманда, гьали Къуранны Аллагьу Таала о зулмучулагъа налат берип, олай аятлар бар чы. Муна о оланы охуй, мисал учун, оьзю зулмучу о, и, как бы, оьзю оьзюгер Къуран охуп, налат береген йимик, шолай бола дагъы. Деп биз етишдик гьали 172-нчи, 173-нчю. Булар да тамаша аятлар. Буну бир, иншаллагь, айрыча гелеген дарсгъа къояйыкъ. Аллагь буюрса. وإذ أخذ ربك. Мунда да бираз алимлени арасында хилаф бар. И даим, гьар заман биз англайгъан кюйде де бар, озокъда, бу аятгъа тафсир, тек булай бизге бираз тамаша тиеген, кёп эшитмеген биз тафсир де болажакъ. Онда, иншаллагь, баянлыгъын этежекбиз гелеген дарс, بإذن الله تعالى.